ขอโทษเด้อที่เฮ็ดให้ลำบากใจ โอ้ คือว่านั่นนะเนาะ อีหลี เฮาฮู้ว่าอ้ายนงเป็นคนเกรงใจ น้องต้องขอบใจทีมงานทุกๆคนอีหลีเลย มิตรแท้ก็สิว่ากันต่อหน้าเนาะ มิตรเทียมก็สินินทากันลับหลัง มันบ่คักได้แบบ นี้ กราบทักทายสวัสดีเพื่อนพี่น้องเบิดสุสุคนเนาะ ตอนดึกพี่น้อง มื้อนี้บ่าวจันก็สิมาแจ้งเอฟซีเบิดสุสุคนที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปบ่าวจันเนาะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวจันคือเก่าพี่น้องเนาะ เอฟซี ผู้ใหญ่ใจดีที่อยู่ภายในและก็ต่างประเทศพี่น้องเอ้ยเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจันทพร มื้อนี้จันทพรเองหั่นสิมาแจ้งเอฟซีนั่นแหละ ทำอิดเบื้องต้นหั่นนะเนาะ ก่อนที่จะขึ้นมาสะหวันนะเขต บ่าวจันหั่นก็ได้นัดกับแม่หั่นแหละพี่น้องเนาะ ซึ่งก็คืออาจจะเฮ็ดให้อ้ายนงบ่สบายใจหั่นแหละ ทีมงานเนาะ ย้านว่าพี่น้องเอ้ย ก็เลยมา อธิบายในคลิปให้พี่น้องเข้าใจนำกันเด้อพี่น้องเด้อ เนาะ แล้วก็ต้องขอบใจเอฟซีที่เข้ามาติดตามแล้วก็เบิ่งคลิปบ่าวจันเนาะ เป็นส่วนหนึ่ง ก็ขอบใจหลายๆแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็บ่มีอิหยังสิตอบแทน สิ่งที่บ่าวจันเฮ็ดก็จะเฮ็ดเรื่อยๆต่อไป เดินตามทาง ของความดี หรือว่าเดินตามทางทีมงาน หลักๆก็แม่นอ้ายเตียงแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ จุดริเริ่มเนาะ เพราะว่าเฮาก็เป็นเอฟซีตัวยงเลยแหละ สิ่งที่เฮาเฮ็ดมาเฮาก็เห็นหลากหลายพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็นั่นแหละ แต่มื้อนี้ก็หลักๆก็สิมาแจ้งเอฟซีพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็คือตอนแรกน่ะเฮาขึ้นมา กะว่าสินอนสองคืนพี่น้องเอ้ย แล้วบัดนี้ก่อนสิขึ้นก็ได้นัดกับแม่ว่า เอ้ย วันที่ 29 เด้อ ลูกสิกลับบ้าน เพื่อไปเบิ่งเวียกนั่นแหละ เฮ็ดไร่เฮ็ดนา แล้วก็สิไถนาพี่น้องเนาะ ไถนา ซึ่งอยู่เฮือนก็บ่ค่อยมีไผพี่น้องเนาะ มีแต่อันน่ะ แม่แล้วก็ผัวลาวพี่น้องเนาะ ซึ่งลาวก็ได้ผัวใหม่คือกัน เพราะว่าพ่อตายโดนแล้วเนาะ อันนี้ก็สิบ่เว้าถึง ย้านมัน เรื่องที่มันผ่านมาพี่น้องเนาะ ก็วันที่ 29 ว่าสิลงกลับเมือบ้านพี่น้องเนาะ แล้วบัดทีนี้หั่น มื้อนี้นี่มันบ่ทันเนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งเฮาก็ พวกเฮาแล้วก็ทีมงานลาวกลางหลายๆคนก็พาไปเที่ยวหลายบ่อนเนาะ ต้องได้คุย ต้องได้ลม ต้องได้กินข้าว หลายๆอย่างหั้นแหละพี่น้องเนาะ มันก็เลยบ่ทัน มันเฮ็ดให้ช้าเวลา แล้วมันค่ำมันมืด แล้วมันอันตรายในการเดินทางพี่น้อง คือเฮาเว้ากันแล้วว่า ทีมงานลาวใต้สิบ่ได้กลับตอน ที่มันค่ำมันมืดหลายเกินไปนะพี่น้อง เพราะว่าเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุหลายๆอย่างพี่น้องเนาะ เซฟตัวเองไว้ก่อนเนาะพี่น้อง ก็เลยว่า เออ บ่ได้กลับ แล้วมาบัดทีนี้บัดนี้ อ้ายเตียง แล้วก็ทีมงานหั้นแหละว่า โอ้ อยู่ซะเป็นหยังเนาะ คันได้อยู่แล้ว กะเทินได้อยู่แล้ว มื้อนี้โมฆะว่าสิบ่ได้กลับ เลยว่า กะเทินได้อยู่แล้วนี่ อยู่ร่วมบุญนำกันเป็นหยังเนาะ อันนี้คือทีมงานลาวกลางแนะนำเนาะ ก็อยากให้อยู่ ใจคืออ้ายเตียงว่าอยากให้อยู่เนาะ บ่าวเตียงนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ทีมงานก็เลยตัดสินใจว่า สิอยู่พี่น้องเนาะ ในวินาทีนั้นหั่นบ่าวจันก็คิดพ้อคำสัญญา คำที่นัดหมายกับแม่พี่น้อง ก็ประมาณนั้นแหละ ก็เลยคิดผู้เดียวก่อนเนาะ แต่ว่าผู้อื่นอาจจะบ่มีปัญหา ทีมงาน อ้ายอนงบ่ บ่าวเจี๊ยบบ่ บ่าวโกบ่เนาะ ก็แม่นบ่มีปัญหาเนาะ เพราะว่าอ้ายอนงก็บ่ได้ห่วงแล้ว บ่ได้ห่วง เพราะว่าแม่หั่นมาเฮือนเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้อง ตอนแรกอ้ายอนงก็ห่วงนำแม่คือกัน แม่เฒ่าบ่ หรือว่าแม่ลาวเองก็ เนาะ บ่มั่นใจพี่น้องเอ้ยเนาะ อ้ายอนงว่า เออ ได้ แต่ก็คือสิ่งที่ อันนั้นน่ะ อ้ายอนงบอกในคลิปอ้ายเตียงทองว่าลืมถามนะ แต่ก็บ่เป็นหยังเด้อนี่ทุกคน บ่าวจันแค่อยากมาแจ้งว่าอยู่ต่อพี่น้องเนาะ ได้อยู่ต่อ มาบัดทีนี้แหละก็เลยว่า บ่าวจันหั่นน่ะเว้าให้อ้ายอนงฟังหั่นแหละ เรื่องแม่ อ้ายอนงก็ โอ้ อ้ายอนงเศร้าพี่น้องเอ้ย เนาะ ก็แหละ อ้ายอนงลาวเป็นคนแบบเกรงใจคนนะพี่น้องเนาะ ก็บ่ติเพิ่น ก็เลยได้อธิบายให้เอฟซีเข้าใจอีกเทื่อนึง แต่อ้ายนงเป็นห่วงนะ เฮาก็อธิบายในช่องอ้ายเตียง ซึ่งว่าการที่เฮ็ดเวียกเนาะ แม่นได้ยื่นเวลา เฮาบอกกับแม่ไปว่า เออ แม่ ให้เจ้ายื่นเวลาไปได้บ่ เป็นมื้อใหม่ ยื้อเวลาเป็นมื้อใหม่ซะ อันนี้มันยามบุญ ยามบุญเข้าพรรษาพี่น้อง ให้เจ้าพักก่อน เอาบุญนำกันก่อน ตักบาตรหยาดน้ำก่อน วันศีลวันพระ วันอาสาฬหบูชา ก็บ่ฟ้าวไปยุ่งเกี่ยวกับไฮ่กับนาซะเนาะ แม่ก็เลยว่า โอเค แม่สิไปเฮ็ดบุญ ตักบาตรหยาดน้ำหั้นแหละเนาะพี่น้องเนาะ สบายดีเด้อ บ่าวเจี๊ยบเด้อ เออ สบายดีเด้อ เลยว่านั่นแหละพี่น้องเนาะ แม่ก็เลยว่า เออ ยื้อไปได้ เป็นวันที่ 3 สิได้ลงมือ เกี่ยวกับดำไฮ่ดำนาแล้วพี่น้องเนาะ เลยอธิบายให้เข้าใจ แล้วบัดนี้อ้ายนงเพิ่นก็ว่า โอเคเนาะ ถ้าว่ามันโล่งแล้ว มันบ่มีหยังค้างคาใจแล้ว เฮาอยู่แล้วมันจั่งสิเป็นสุขพี่น้องเนาะ อ้ายนงลาวก็นั่นแหละ ลาวเกรงใจทางน้อง ทางจันทพรเนาะ เพราะว่า โอ้ย ได้ยินข่าวว่าแม่อยู่ผู้เดียวอีก ลาวก็คอยพี่น้องเนาะ อ้ายนงลาวคอยถามพี่น้อง ก็ถือว่าได้อยู่ต่อฮอดวันที่ 30 พี่น้อง จั่งสิได้กลับเนาะ ตามที่ช่องบ่าวโกได้ถ่าย แล้วก็อ้ายนง แล้วก็อ้ายเตียงเนาะ แม่นบ่าวจันสิได้มาแจ้งคืนว่าได้อยู่ต่อพี่น้องเนาะ เรื่องราวก็ประมาณนี้พี่น้องเด้อ เดี๋ยวสิไป หาอ้ายเพิ่นอีกก่อนจักหน่อยเนาะ มื้ออื่นก็สิได้ไปตักบาตรหยาดน้ำแล้วล่ะพี่น้องเนาะ มีแต่ว่าติดตามชมไปนำกันพี่น้องเอ้ย โอ้ เอาทางนอกคนเครื่องอยู่ โอเคอยู่บ่ สวัสดี สบายดีเด้อ สบายดีเด้อบ่าวโกเด้อ เนาะ โอเคอยู่บ่ โอเค โอเค คักขนาดเนาะ หรูหรา จักมื้อ ฮะ จักมื้อแล้วเฮานอนนี่ แม่นคืนที่สี่บ่ ที่หนึ่งอยู่ อยู่หั่น ที่สอง ที่สอง ที่สาม ที่สี่ มื้ออื่นก็เป็นคืนที่ห้า แม่นบ่ แม่น ครับ พี่น้องนี่ ใกล้ๆ จืออยู่บ่ ทางไป จือ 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 เออ ไป ไป ไปเบิ่งห้อง ไปเบิ่งห้องพี่น้อง เป็นสองชั้นพี่น้องเลย บ่ฮู้ อาจจะตื่นได้หรือบ่ได้มื้ออื่น แต่บ่ได้ก็ต้องได้หั่นแหละ เพราะว่าได้นัดกันแล้ว เอาใส่ อ้ายนงเด้ ยังเอาเครื่องมารถบ่ เครื่องอยู่รถบ่ เออ สิไปซอยก่อนซะ ไปซอยก่อน เออ มาพอดี อ้อ บ่าวจันก็ฮอดดึก ฮอดดึกเลย เป็นเวลาเที่ยงคืน เฮ้ย แม่นบ่ จักโมงแล้วไอ้หนุ่ม นะ จักโมงแล้ว พอดี 12 โมงครึ่ง 12 โมงครึ่งเด้อ สบายดีเด้อ สบายดีพี่น้อง สบายดี สบายดี 12 โมงครึ่ง 2 โมง เที่ยงคืนละ โอ้ย เมื่อย เมื่อย ไป จังว่าเด้อ อันนี้ยังบ่ทันได้เช็คว่ามีบ่ ก็อาจจะมีติ มีอยู่ใน นี่ ไปบ่ นี่ โอ้ย ฮอดแล้วพี่น้อง ไอ้ที่พักที่นอนเฮา ใส่ไวไฟ อยู่นอกมัน นอนตอนนอน โดย นอนนี่แหละ ใส่สากเด้ มีบ่ สิลืมเอาไว้ ปลั๊กไฟ ปลั๊กไฟ ใส่สาก ซื้อใส่สากใหม่บ่ ปลั๊กไฟ ปลั๊กไฟ เพิ่นใส่สาก โอ้ย สากเด้อ ใส่สากซื้อแต่ มัน ใส่ อันไหนเด้อ เมื่อย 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 เมื่อยก็สิได้ตื่นแต่เช้าอีก คนพี่น้อง มีแล้วบ่ นี่เลย เปิดแล้ว เปิดแล้ว เอาไปอัดประตู เพิ่มลงอีกแล้ว เอ้ย ยม คือตู้เซฟเนาะ บ่ค่อยเห็นปานใด แต่ว่าห้องเฮาแจ้งอยู่ ห้องเฮา ฮะ ห้องเฮาแจ้งกว่านี้ เปิดอีก เปิดเลยนะแบบนี้ บ่ ลองเปิดแบบปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เฮา เฮาว่าห้องเฮาแจ้งกว่านี้ บ่ได้อยากให้เปิดดอกพอแล้ว บ่ บางทีมันมี 2 ระบบเด้ บ่ โอ้ มีห้องกินเนาะ แม่นบ่ มา มาแบบห้องเดียว โอ้ คักอยู่ ข้าวสุก 1 โล 15,000 กีบ ข้าวราดหน้า 15,000 กีบ โอ้ ลาบสุกดิบ 15,000 กีบ ต้ม 15 ตำบักหุ่ง หมกถั่ว 15 ปิ้งไก่ตัวใหญ่ 100,000 ซี้นแห้ง 10,000 ทอดลูกซี้น 15 กาแฟนม ถุง 15 ซาและ ซาตะเลียง ฮะ ซาตะเลียง ถุง 15 จอก 10,000 โอ้ โอเค Wi-Fi ตามนี้เลย อ้าว จบ โอ้ย สบายดี ฮ้อนเด้อ ได้เข้าพักแล้ว พัก ทางนกเพิ่นก็ขอบไอ้เตี้ย ว่าเฮามาฮอดแล้วพี่น้อง แม่นบ่ไอ้นก ขอโทษเด้อ ที่เฮ็ดให้ลำบากใจ โอ้ ตัวเลยนะเนาะ อีหลี เฮาฮู้ว่าไอ้นกเป็นคนเกรงใจ เอ้า เบิ่งเฮาก็ฮู้ นะ สิเป็นหยัง ว่า ก็คืออ้ายเว้าแหละ โดย เออ มันต้อง จักสิเว้านำเนาะ เออ บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง เอาไปนำกันได้ไหมจ๊ะ โดย โดย สิทธิเมื่อใดบ่แม่นว่าเว้าคืออ้ายเว้า อายุน้อยอายุใหญ่ก็ให้สิทธิ์เท่าเทียมกัน บ่ได้เทียบว่าอ้ายเป็นอ้ายเป็นน้องนะ โดย โดย ไปนำกันเฮาก็ต้องให้สิทธิ์เท่ากันนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือน้อง น้องว่าเมือก็คือเมือ อยู่ก็คืออยู่ มันบ่ได้เว้าได้ว่าเจ้าผิดข้อยผิด บ่เว้านั้น ยินบ่ โดย โดย อีโต้ก็ได้ บ่ สำคัญเฮาต้องเข้าใจกันก่อน แม่น ความเข้าใจนี่แหละมันสิอยู่นำกันนานๆ พี่น้องเอ้ย ว่ามันคืออ้ายเว้าแหละ มันก็บ่แม่นนั่นสินั่นดอกเนาะ แม่น เฮาก็ลืมถามน้องซื่อๆ เพราะว่าตอนนั้นเฮาก็ตัดสินใจเลย บ่ได้ถามน้องเพิ่น เพราะว่าคิดว่ามันได้ก็ได้นะ บ่ คันบ่ได้ถาม บ่ คันเฮาบ่บอกอีก เดี๋ยวมันคาเด้ ก็คือเฮาว่าแหละเนาะ ฮะ เดี๋ยวไปหาไวไฟเอาโทรศัพท์เปิด มีแท้ก็สิว่ากันต่อหน้าเนาะ มีเทียมก็สินินทากันลับหลัง มันบ่คักได้กัน เออ อ้ายก็บ่ได้ว่าหยังนะ นะ บ่มีหยังดอก ก็เลยได้เว้าคำนั้นออกไป แต่ว่าให้ฮู้เด้ บ่แม่นเฮาสิไปว่าจังซั่นจังซี่ ลับหลังบ่มา แม่นบ่ โดย ก็ผู้ที่น้องเนาะ เฮาก็บ่ได้ว่าหยังนะ โดย เพราะว่าก็คืออ้ายเว้าให้สิทธินั่นแหละ ซึ่งกันและกันนะ อ้ายเว้า โดย พอเมือคือเมือเด้ คืออยู่ก็ เพราะว่าบ่าวหนุ่มก็อยากเมือเลยเด้เนาะ แต่ว่ามันค่ำแฮงนี่ ที่จริงน่ะ เฮาว่าสิเมือมื้อนี้แม่นบ่ แม่น สิเมือมื้อนี้ แต่ว่าก็เป็นห่วงนี่เด้ ทีมงานนี่ เพราะตอนลูกก็ขับรถน่ะนะ มันค่ำเกินเด้ จนอยู่หั่นก็สิเข้า 7 โมงนะ อยู่วัดน่ะนะ 6 โมงปลาย สิเข้า 7 โมงเลย แต่ว่าก็เลยตัดสินใจว่าเบิ่งโมงว่าสิเข้า 7 โมงแล้ว เฮาก็บ่ บ่เมือซะ ก็เลยถามทางบ่าวเจ็บ ทางบ่าวโกอยู่ ก็เลยถามบ่าวจันทพรเพิ่นอยู่เนาะ น้องๆ เพิ่นก็เลยถาม นะ ก็คิดว่าจั่งใดก็เพิ่นก็สิอยู่นะ เพราะเพิ่นบ่ได้สูบปากเด้ นะ ก็ว่าคิดว่าสิอยู่นำกันเลย เพราะว่า เขาแจ้งว่าเรื่องบุญเด้ เฮาก็ว่า ถ้าบุญเฮาก็อยู่นะ คืออ้ายเว้า โดย นะ เพราะว่ายึดมั่นในนั่นแหละเด้ แต่ว่าสัจจะคือสัจจะนะ โดย นะ เข้าใจ โดย ว่าเอาน้องมาเฮ็ดบุญเด้ บ่ได้ว่ามาเที่ยวเด้ ถ้าเพิ่นว่าปึ๊บ อ้ายฮู้เลยบ่ได้ เราเฮ็ดบุญนะ โดย แต่ว่ามันบ่อยากใส่คำว่าปฏิเสธเนาะ โดย แต่มันดีนะ มันบ่ได้อยากให้ ขอบคุณว่าเพื่อบุญ ก็เลยเอาลงมาซื้อยา ครั้งหนึ่งในชีวิตเลยเนาะ มันบ่แม่นว่าสิได้มาเฮ็ดบุญนำกันง่ายๆ เด้ แม่น เป็นบุญแม่นบ่ แม่น คือเฮาแปรเผยบุญ คือบ่เตรียมแปรเผยก็ดีเลยเนาะ คือว่าลงไปแปรเผยให้น้องนุ่นเลยนะเนี่ย อยากได้บุญนำกันเมือ แต่พอมันเข้าพรรษาเด้ ก็ลืม เว้านำน้องเพิ่นแล้วลืมถาม พอเว้านำคือแบบเฮาเว้าผู้เดียวเด้ เพิ่นว่าเข้าพรรษาแล้วบ่เฮ็ดหยังดอกเนาะ เพราะมื้ออื่นก็เป็นวันศีลนั่นแหละ แม่น มื้ออื่นก็ เข้าพรรษาแล้ว มื้ออื่นก็เข้าพรรษา คิดว่าทางเมืองเก่านะ เดี๋ยวนะ ตามศาสนาพุทธนั่นแหละ เพิ่นยัง แต่ว่าทางน้องเพิ่นว่าแม่เรามี เป็นห่วงแม่นะ บ่แม่นว่าอย่างนี้เด้อ เกือบกลับแล้วน่ะ เวลากลับ เอิ้น กะทิยังบ่แม่นไหนเด้อ เป็นห่วงแม่ของน้องนะ เพราะอ้ายเคยมีแม่น่ะ อ้ายก็มีแม่ แม่อ้ายก็อยู่ บ่แม่นอยู่นำอ้ายเด้ อ้ายก็รู้สึกในตอนนั้นนี่เนาะ ถ้าเฮาไป 10 วัด 20 วัดก็อย่า ถ้าเฮาบ่ได้ดูแลแม่เฮาแท้ๆ นี่ บ่ได้ดูแล เวลา ถึงเฮาสิบ่ดูแลเท่าใดก็ดูแลระดับหนึ่งนะ ก็ถือว่า 10 วันมันบ่พอ นี่เฮา อ้ายคือนั่น บ่แม่นว่าอ้ายเกรงใจบ่แม่น เข้าใจบ่ คือว่าเตรียมออกมาแล้ว เกรงใจบ่แม่นเด้อ ปล่อย คือว่าน้องบอกเนี่ย พระอรหันต์ก็คือพ่อแม่เนี่ยสำคัญสุด ก็คือเฮาไปซอยคนเฒ่าเนี่ย แม่นบ่ ก็จั่งแต่ก่อนสิรู้ล่ะ ถ้าเห็นคนเฒ่าแล้วเฮาคิดเลยเนาะ บ่น้องคิดเลย นั่นแหละ คืออ้ายน้องว่านะ อันดับแรกก็กันจากโตเฮาแหละเนาะ กันเฮา โดย คนใกล้ชิด หนึ่งอย่างแม่เฮา ผู้บ่คือ กับ เข้าใจ นั่นแหละ ซึ่งเฮาสิ คืออ้ายบอกเนี่ย มันสิได้อยู่ในนี้นะ คืออ้ายนี่ เพราะเฮามันบ่ฮู้เด้ เพราะน้อง คือน้องบอกแล้ว แม่เจ็บเป็นเด้ แต่บ่มีคนเบิ่งอะนะ ไปบายมันขึ้นเลยเด้ อ้ายขึ้นใส่แม่อ้ายคนนั้น เข้าใจบ่แม่น มันบ่มีไผเด้ แม่ก็ต้องพึ่งเฮา เดี๋ยวก็คือเราอะ เมิดในน้องนุ่งก็มีแต่เฮานี่แหละ ก็คืออ้ายเนาะ เมิดในน้องนุ่งของอ้าย คืออ้ายอยู่คนนั้น เพิ่นสามารถเฮาเด้ ก็คือว่าให้สำคัญเพิ่นนั้นสุด คือน้องว่าอยู่ได้แล้ว บ่าวแม่ว่าอยู่ได้ บ่เป็นหยัง เป็นหยัง โดย คือ อ้ายให้ในคลิปอ้ายบ่แม่นว่านำน้องนี่เด้อ มันตื้นตันใจกว่า คืออ้ายบอก หลายอย่างเลยเนาะ มันอยู่ใน พอคือบ่แจ้งนี่ มันกลัวบ่มีคน โดย เกินบอก เกินบอก โดย ถ้าเพิ่นบ่ลงมา อ้ายก็บ่มีในจุดนี้ โดย บ่แม่นว่าอ้าย บ่แม่นคือบ่ลืมโตอย่างใด เพื่อนซ่าน ถ้าว่าบ่เตรียมมา บ่ลงก็บ่ได้ คันเราลงมา บ่ลงก็บ่มีในคนนี้ ได้ บ่แท้ๆ ก็ซ้ำ นี่คือว่า หมู่ฮักหมู่แพงนี่เนาะ แต่ว่าเราคือแท้ๆ คือเป็นข้อที่สองมัน มิติ เฮา ชื่ออันนั้น มิติปลาบปลื้มใจนะครับ มีน้ำตา มันสิดันมาเอง ถ้าเฮาบ่ได้นะ ครอบครัวที่สอง ซึ่งเขาสิแนมได้กี่อย่าง แต่เฮาสองคนน่ะ โดย คืออ้ายเว้ากับเจ้าเนี่ย เนาะ เป็นการซอยเหลือคนนะ นั่นแหละ ทีมงานเฮาก็ เฮาได้เข้าก้าวสู่จุดนี้แหละ คือน้องก็ต้องขอบใจทีมงานทุกๆคนนะ อีหลีเด้ นี่คือเฮา คันว่า คืออ้ายเตี้ยว่าแหละ ต้องเบิ่งยาวไป น้องก็ต้องขอบใจทีมงานทุกๆคนนะ อีหลีเด้ นี่คือเฮา คันว่า คืออ้ายเตี้ยว่าแหละ ต้องเบิ่งยาวไปเนาะ เป็นจั่งใดก็อย่า แม่น คืออ้ายว่าเนี่ย การ หมอหนุ่มบ่ได้ตัดสินใจว่า บ่ได้ตัด แต่ว่าดีบ่ดีนะ โดย เฮาก็ต้องเบิ่งยาวๆจ้ะ แม่น ถ้าเฮาต้องให้สิทธิน้องเพิ่นนี่ ก็คืออ้ายว่าอ้ายให้สิทธิหมดนะ นี่คือบ่โกงหยังเลย อ้ายทุกส่วนหมดนะ แต่อ้ายฮู้ได้ ส่วน คือน้องบ่แม่นว่าบ่ส่วนนี่เนาะ เพิ่นส่วน เอาน้องสิส่วนก็บ่กล้า แม่นบ่ คือต่อไปเนาะ เพราะเฮาบ่ได้ บ่ทันฮู้จักกัน บ่ได้สนิทกัน ฮู้ นิสัยกันหั่นน่ะ ก็คอยเรียนรู้กันไป คอยปรับปรุง แม่น เนาะ แต่สิติเตือนบ่ฮั่นเด้ เพื่อบอกแม่นบ่ คือว่าโกนนี่ สนิทสนิทยังอายบ่ฮั่นเด้ โดย แม่นบ่ สิทธิของเพิ่นเด้ เพิ่นก็เคยบอกอยู่พี่น้องเนาะ บอกอยู่ เคยบอกอยู่พี่น้อง เพิ่นก็ติเตือนอยู่พี่น้อง ติว่าโกน บ่ตัดสิน บ่คัดค้าน บ่คัด ค้านนะ สิทธิเด้ เฮาต้องให้เกียรตินะ ถึงสิอายุส่ำใดก็อย่า ใช่เนาะ เฮาต้องให้เกียรติมัน สิเป็นเต้าคืออ้ายเพิ่นว่าอ้ายสอนลูก เฮาก็ให้เกียรติลูกเด้ อ้ายเท่านั้นเบิดเด้นะ สิว่าก็ให้เกียรติ นี่คือเฮ็ดให้ คือว่าเว้าเป็นเว้าหยัง ขออ้ายให้เกียรติเพิ่นนะ เกียรติลูกและเต้าลูกเมียนะ ให้ว่า แต่ว่าอ้ายบ่ได้ว่าดีดอกเนาะ ให้ศึกษากันไป แม่น เบิ่งกันพยายามเนาะ อยู่หั่นแหละพี่น้องเนาะ เพราะบ่าวโน่บ่ได้มีหมู่มีครู มีญาติพี่น้องเอง ก็ยังบ่ได้เว้าพี่น้อง เอาบ่เว้าแนวนั้น แต่ว่า เอาเหมือนกันนั่นแหละ เดี๋ยว เป็นคือกัน มาอยู่นำเมียคืออ้ายบ่แหละ อยู่ตัวคนเดียว โดย ก็คือน้องกัน มาอยู่ตัวคนเดียว สิเข้าใจ สิเข้าไปหาผู้ใดเฮาก็ปะ นี่แหละ อ้ายก็มาอยู่นำเมียก็ นี่แหละคือเว้าเตรียมประเทศ กลัวเด้ ในนั้นน่ะ โดย กลัวที่เฮาเคย เนาะ แหม แบบนั้นเนี่ย คือเว้าเตรียมเว้าแนวบ่บุญแนวแหละ อันคือเป็นต้อนรับเนี่ย อ้ายเฮ็ดก็สุดความสามารถที่เพิ่นเข้าไปแล้ว ต้อนรับเพิ่นแบบเต็มที่ อ้ายเฮ็ดได้ ถึงสิดีบ่ดีก็อย่า เฮาทำความดีก็ให้เกิดขึ้น สมมุตินี่แหละเนาะ ตายไปก็เฮาบ่ได้คิดว่า ในเทิงหยังบ่ นี่ก็ อย่างน้อยมันก็ฝังอยู่ในจิตเฮา จิตสำนึก ไปแล้วก็ เฮาได้ทำความดีนะ เพราะว่าสุดท้ายแล้ว จิตสุดท้ายของเฮา เฮาไปที่จิตเด้ มีภาพอยู่แล้ว แต่ว่าแท้ แต่ว่าสัตว์ แต่ว่าพระพุทธเจ้า แต่เฮาบ่ว่าดอก ให้มันหลุดพ้น สักเป็นอริยบุคคลพอแล้ว ให้ มันหลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดพอแล้วนะ คือเว้าลงว่าบ่เกิดแล้ว มันทุกข์เด้ เกิดมาก็ทุกข์ แต่มันยาก ยาก ยากแหละ ยากหลาย เฮา ยังบ่มีกิเลสเด้ ยาก ยากกิเลส เอ้า บ่ต้องยอมรับนะ กิเลส เป็นสัมมาริยะพอแหละ บุคคล เฮาได้อันนี้เด้ เป็นคนที่เข้าใจนะ เข้าใจโลก พอสักนิด แล้วค่อยรู้ไปนะ คือบาดเจ็บเบาตัวซั่นก็ อ้ายก็สอนบางคน ก็ ก็ รู้จักกัน บ่าวจันเองก็มักฟังธรรมะ หรือศึกษาธรรมะก็ โอ้ บ่คือ ศึกษาธรรมะแม่น 2-3 ปีแล้วบ่ ฟังเพิ่นสอน เนี่ย ก็คือคอยศึกษาไป เพื่อเฮาสิเข้าใจนี่แหละ ในการใช้ชีวิต ก็เกิดหลายนี่แหละ แบบเวลาเฮา ตั้ง แต่เข้ามาสายบุญ บางคนก็ปล่อยวางเลย ทั้งว่าก็ อันก็คือบางมื้อบ่ เพราะว่าบ่มีไผนี่สิช่วยพ่อแม่ ก็บ่ไปทางนั้น อยากมาทางนี้แหน่ อยากไปทางนั้นแหน่ จักสิแบ่งหยังใด ก็คือทางบ่าวโน่เพิ่นก็ชวนนะ บ่แม่นว่าบ่ชวน ชวนจนเมื่อยชวนนะ ชวนนั่น แต่ว่าบ่าวเองก็อยากไปทางถ่ายคลิปแหน่ ผู้หนึ่งอยากช่วยทางนั้นแหน่นะ จักสิเอาเวลาใด แบบแบ่งก็บ่ทันแหน่นะ เป็นแนวนั้น สองอย่างก็คือน้องๆ มีอยู่น้องๆ หลานผู้พาไปฮอดไปสวน พาแม่ไปสวน ถ้าว่าเพิ่นบ่ไปก็แม่ก็จำเป็นนะ อยู่อย่างนั้น แม่ก็บางทีแม่ก็ขี่รถจักรขึ้นไปสวน บางทีบ่าวโกก็ไปถ่ายคลิปเพิ่น มันเป็นไปได้ ก็คือบางทีเอฟซีเพิ่นว่า บ่าวโกคือบ่สู้ถ่ายคลิป เพิ่นว่า จักสิถ่ายเท่านั้น บางทีก็ สิย้านเวลาสิถ่ายคลิป ก็ปีหนึ่งลงเทื่อหนึ่งบ่ เอฟซีว่าบ่ ปีหนึ่งลงเทื่อหนึ่งเท่านั้น เอฟซีว่าเด้อ บางเทื่อก็ลง บางเทื่อก็บ่นะ แบบช่องทางนะ คือขึ้นมาทางนี้ก็สิดันนั่นแหละ เพราะตอนขึ้นมานะก็ 30 บ่ 30 เหรียญ ตอนนั้นได้ ซึ่งข้อยกะไว้แล้ว กะไว้แล้ว เดือนหน้านี้บ่ส่งละ โอ้ ตอนขึ้นมา 30 เหรียญ แม่นไหม เอาตอนนี้เด้ ตอนนี้ 60 60 60 ถ้าว่าอีกสองมื้อนี้ บ่าวโกสิดันให้มันได้ ให้ได้รับนะ ให้ได้รับเดือนหน้า เพราะว่าตอนที่บ่ได้ขึ้น ตอนนั้นอยู่หั่นน่ะ แผนนั้นบ่ได้แล้ว ยอมรับแล้ว โอ้ บ่รอดแล้ว พอดีบ่าวโน่เพิ่นชวนนะ ทำอิดว่าสองคนเนาะ ตัวเองคิดหั่น โอ้ บ่าวโน่ขึ้นไปสองคนบัดนี้ เพราะตอนนั้นก็ทางหนึ่งก็ตัดหญ้า อ่ะ ไปก็ไป ไปเอาบุญ ตอนนั้นเพิ่น เฮาก็บ่ทันรู้เลยว่าไปอีหยังเลย เพิ่นก็บ่ทันได้บอก มีแต่ว่าชวนไปสวรรค์บ่ โดย เพิ่นว่า สวรรค์ บ่าวโกว่างบ่มื้ออื่นน่ะ ไปบ่ ไปสวรรค์ เพิ่นว่า เต็งอ่ะ ไปจักคน ก็ไปสองบ่ เพิ่นน่ะ แล้วก็หลังอีกจึงมีบ่าวจันบัดนี้ พอดีซีกับบ่าวโกหั่น พอดีบ่าวโก อ๋อ ตัดสินใจตอนนั้น คิดยังคิดอยู่เลย ตัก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  เอ้า ไปก็ไป เต็งอ่ะ ไปแล้วบัดนี้ฮอดเฮือนเพิ่นเลยจังหวะ เต็งก็ถาม ไปหยัง ไปสวรรค์ เพิ่นว่าไปเอาบุญ เพิ่นเปิดพิธีพระไตรปิฎก เพิ่นน่ะ เป็นภาษาลาว โอ้โห ตื่นเต้นเลยแต่ละ ตื่นแต่เช้า แล้วก็ โอ้ ลงมาเลยเด้ อาบน้ำนั่น ลงมาเลย บัดนี้ก็มาอยู่ห้านป้า ห้านป้าโน่ นั่งอยู่หั่น แต่คิดว่า โอ้ ทีมงานสิออกแต่เช้า พอดีฮอด 9 โมงบ่ ข้อยจึงมาถ่าอยู่เฮือนบ่าวโน่หั่น ให้หลานมาส่ง แต่ว่าแต่บ้านหั่นให้น้องชายลาวมาส่งเลย มาส่งฮอดห้านป้า เพราะว่าเว้ากันมื้อนั้น คือเห็นแล้วเว้ากันว่ามื้อนี้นี่กลับเนาะ มื้อนี้จะว่ากลับ แต่ว่าแผนมันก็เปลี่ยนไปอีกหั้นนะ เปลี่ยนหยัง คือเข้าพรรษาพี่น้อง เข้าพรรษาก็ต่อเลย อยู่เลย ทำอิดบ่าวโกก็คิดในใจ โอ้ ถ้าว่าทีมงานเมือนี่ จั่งสิอยู่บ่ แต่ว่าเครื่องนี่หมดแหละ เครื่องนุ่ง แต่ว่าก็แค่นี้ เดือนหลังนี่ก็ได้รับอยู่เงิน YouTube ก็ได้รับ ก็เลยพอดีมีเงินเลยหั่นนะ มื้อบ่าวโน่ชวนน่ะ คันบ่ไปจกด้วยกันเลยเด้ ดีเลย จกด้วยกันเลย อีหลีเด้ ดีดี พอดี เอาไปเนาะ ออก พอแล้วบ่ ยังสิไปอยู่ เอา พอดีออกนะ โอ้ ดีเลย เงินออกมากอะ พอได้หารกันหั่นน่ะ คือหารเอาห้องจั่งซี้ ก็สิหาร เงินเท่านั้นล่ะบ่ แม่น คันบ่ โอ้ย บ่ส่งให้ เอาอีหลีเลย บ่ส่งละ บ่ส่งในบ้านน่ะ อันนี้พอดีเงินออกอะ ไปก็ไป ก็บ่ได้ใช้เงินหลาย น้อย แต่ว่าเพิ่น คือฮู้แหละ บ่เที่ยงเพิ่น เฮาก็บ่อยากให้ ก็คือบ่ยาว น้องนิวแหละ เฮาก็บ่อยากให้อยู่ดอก แต่ว่าเพิ่นก็ต้อนรับ น้อย แต่ว่าตอนเพิ่นลงไปหั่น ทางบ่าวโกก็คือเห็นแล้วพี่น้องเอ้ย เฮือนซานนั่นน่ะ คือเพิ่นว่าเอาละขี่เฮือเข้า น้ำท่วม แล้วก็อันครอบครัวบ่าวโกเองก็บ่ค่อยได้มีหยังหรอกพี่น้อง เฮือนก็คือเห็นคือทางเอฟซีเพิ่นก็เห็นแหละ ห้าหกปีแล้วเฮือนน่ะ ก็ยังบ่ไปบ่มา ก็มีแต่อยู่เฮือนบ่าวโน่ ต้อนรับทางทีมงานกลางเพิ่นมา มีแต่อยู่เฮือนบ่าวโน่กับเฮือนบ่าวเมฆเนาะ ทางเฮือนบ่าวโกก็คือกินข้าวอยู่หน้าอันนั้น อยู่หน้าเฮือน อยู่หน้าเฮือน โอ้ย อันนั้นนะ ปิว บ่มีเด้ บ่มี บ่มี นั่นก็บ่เป็นหยังเนาะ นี่แหละพี่น้องเอ้ย บ่าวจันก็มีแต่ขอโทษหลายๆ เนาะ ถ้าว่า ขอโทษอีก เอา สิ่งใดที่ผิดพลาดนะเนาะ คนเฮามันก็ นี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ขอโทษขออภัยหลายๆ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษทางทีมงานเบิดสุผู้สุคน ให้น้องบ่าวโกและก็บ่าวเจ็บเนาะ เป็นหยัง แล้วก็โดยเฉพาะทางทีมงานลาวกลางเพิ่นก็ โอ้ น้อยลงเนาะ ต้อนรับเป็นอย่างดี อย่างดีเลย ดีโหด บ่าวจันก็บ่เคยมานี่แหละ กัลยาณมิตรที่ดี ก็เฮาก็เพิ่งเคยเจอเคยเห็นเนาะ โดย และพี่น้องเอ้ย จะได้ก็ฝากเนื้อฝากตัวคือเก่าพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้บ่าวจันก็สิจบเพียงเท่านี้ พากันพักผ่อนหน่อยเนาะ นอนหน่อยเถอะ เลิกแล้วมื้ออื่นก็สิได้อันนั้น บ่ไหวแล้ว บาดแต่เช้า ครับ ขอตัวลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ 1 โมง สวัสดีเด้อ ไปเด้อ